Ok, teˇ pawˆ lehˬ, a viˉ teˇ hpaˍ laˇ gaˇ leh, awˬ leh miˇ teˇ pawˆ htawꞈ kiˇ la ve ngaˬ hui video. Awˬ leh miˇ teˇ pawˆ, ngaˬ na teˇ hpaˍ awˬ chiˇ awˬ te leh, awˬ leh miˇ teˇ pawˆ teˇ geh caˇ leh, a ve, laꞈ mehˉ miˇ daꞈ tuˬ htawꞈ kiˇ la yaˇ. Maˇ heˆ, chi teˇ pawˆ ve la geh a ha. Kaˇ ca te caˇ maˇ shaˍ suh le. Ok. Laˬ awˬ piˇ maˇ. Htawˇ kiˇ laˬ haˉ yaˇ. Ngaˬ na, laˬ na hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ chiˇ awˬ te taˍ ve ธรรมดา ธรรมชาติ te a ve. Hello, my brother-in-law and sister-in-law, Ayla and Lanka, prepare all this food, organic stuff. It's amazing. I will show you who that is. This is my brother-in-law. He's very tall. His wife, yeah. My in-law, his mother-in-law. Yawˇ nawˬ jaˇ ngaˬ awˬ chiˇ awˬ keh la ce la yaꞈ. Alo, alo, awˬ mvuhˇ awˬ g'aˇ sha daꞈ jaˇ mehˍ. Ngaˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi tawˇ geh ha leh ha kaꞈ. Maˇ caˇ chi ki te maˇ ta heh va, maˇ caˇ chi maˇ ta heh va.